السلام علیکم۔ میں مالاکنڈ اچ کم کرینداں میں، مزدوری کرینداں میں۔ 1500 مہینہ میری تنخواہ ہے تے 5 روپے ڈیلی دا میکوں خرچہ ملدا ہے، اور میکوں یاد ہے او 5 روپے میں سیونگ کرینداں میں۔ میں پورا مہینہ او 5 روپے کٹھے کرینداں میں، بھئی میرا کجھ پیسے بݨ ویسن۔ کتنا بݨدا ہوسی؟ 150۔ تے بڑی خوشی تھیندی ہے بھئی میری سیونگ ہے۔ میں ترے مہینے بعد گھر وینداں میں، بھئی او چلے میرے 400، 500 تھیا پیا ہوسی، تو میں او گھر دا ستراں ذہن اچ ہونیاں ہن بھئی اے وی شے کائنی، میں اے گھدی ویساں، او گھدی ویساں، او گھدی ویساں، ذہن اچ ہوندا ہے۔ تے ڳالھ میکوں یاد ہے کہ اڄ میں کلائنٹ دا کم کیتے میں، جلے کم تھی ڳئے، کلائنٹ میکوں 150 ڈالر دی ٹپ ݙتی ہے۔ مطلب جتنا وی اوندا قیمت ہے، او کرݨ دے بعد اضافی اون میکوں پیسے ݙتن 150 ڈالر۔ او 150 ڈالر تقریباً تقریباً 30، 35 ہزار روپیہ بݨدے۔ ٹھیک ہے، تو میکوں اتنا خوشی تھی ہے، مطلب میکوں یاد ہے، میں کہ اللہ پاک دی ذات کتنا مہربان ہے کہ ہک وقت اساں 5، 5 روپے کٹھے کریندے، ولا ݙوجھا وقت او وی ݙیندے کہ ہزاراں روپے ساکوں لوگ ایویں ݙتی ویندے۔ لیکن ایندی ریزن ہے کہ اے ملدا ایں وجہ کنے پئے، کیونکہ میں لیپ ٹاپ تے کم کرنا، میں آن لائن کم کرنا، میں سکل سکھیا، میرے کنے سکل ہے۔ اگر کوئی ٻیا سرائیکی ہوسی، او کتھے محنت مزدوری کریندا کھڑا ہوسی جیویں میں کریندا ہم، تے اڄ دے مطابق اگر اوندی ݙیہاڑی ہے 1000 روپیہ، تے اوکوں ٹپ ملسی 200، جیڑھا اوندا مالک ہے 200 روپے زیادہ ݙے ݙیسی، 300 زیادہ ݙے ݙیسی، یا ہک سوٹ گھن ݙیسی۔ اگر او سکل سکھیا ہے تے کم کریندا پئے، تاں بھلا اوکوں 100، 150، 200، 300 ڈالر ٹپ ملسی۔ او ہک سوٹ نہیں، پورے ٹٻر کوں سوٹ گھن ݙیوے تاں بھلا ہی نہیں مکدے۔ تے آکھݨ دا مقصد اے ہے، اے وقت ہے کہ اساں اپݨی جوانی اچ صحیح رستہ چݨوں، اوندے اتے محنت کروں، اوندے اتے اپݨی انرجی لاؤں، تے ساݙا کوئی مستقبل بݨے، کوئی خاندان دا مستقبل بݨے، اساں ہک اچھی زندگی گزار سڳوں۔